Rin tiɛŋ alë, eh? Ka luel wacï adit. Wacï gäu. Ë wërë piaar ën. Ë yɛn ka dhiëu. Aiwa, dhiëndït. Ë wërë piaar ën. Ë mëdɛn, kara cä lë bï kɔc nyuɔ̈th baai nɔm. Ku buk rin kua jɔ lëu ë. Wacï dït, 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 rai rɛ̈t lɔ̈ɔ̈r. Dït tïŋ. Këc. Yen ke baai kën. Lɛ̈ndït. Wacï ke cuɔp cï ye tim, ye tim nɔŋ nɔm manga. Ye tim dït. Ye tim manga ti. Eh. Ai, yen abuk jɔ dɔm. Në bäk rin kun luel. Rin kun wacï gäu. Jɔ gɔl de mɔny. Yïn mɛn, ë yaŋ ke mɛn ë cɔl agudhic. Ë yaŋ ka cï wɛŋ juɔ̈r thöl. Ë yen ku naŋ yïn kaman. Ë raan jam tënë yen tɔm akuac. Ë thɔn dït, ë. Ë thɔn dït baai nɔm. Ë thɔn dït baai nɔm, ë. Ë yen wei ya gudhic ku Makuac kë buk jɛ lëu ë, wo ciek ë cuɔp cök cäär ë. Nyanda luk wën kën. Ë, wo cï jäl ë mɛn kënë. Ë yen. Ë le la. Jɔ dï la wën tɔ. Akuɔ̈i man ban keny ye ruɔt. Ë yen. Yen ë nhiër ke ya dië dɔŋ ë dië thök. Nya nhiar ka reca. Ë yen. Yïn mɛn. Ai. Ba bï lɔ kuëu arëët. Kë piɛth arëët ba lɔ thial dhiɔmdu ëköölë. Ai, ai, piɛth, piɛth arëët wën. Kɔc baai. Weden kaman kac. Ya we yiŋa. Gɔl adi? Aja. Aya lɔ ya we yiŋa, yong kaka. Muk bɔ. Kara deng ti tɔ nyan kui. Adi. Aliu. Liu. Eh. Wëthïn, aku dam mɛn thiin bï. Oh, wë yɔm ke bɔkë cɔp kë cök. No, abɔkë cɔp kë cök mɛn thiin. Adiɛŋ aluaŋ, en cakë tik. Wëthïn, yöŋ en nyan piɛth jɔ jam, jam piɛth alë. Oh, e luaŋ cɔp kë cök mɛn thiin. Kara ku na kë cï luiit din. Ah, adit aliu. Oh, wërë piaar ën. Kë bï rɔt jɔ looi. Adiɛŋ amama ke wën. Yen ke kë cï piaar ën. Na liu, lɔ lɛ mor, ku le kara ya den kamari rɔt tɔŋ bai. Mama, abï dui pi. Ye, cï jɔ bɛn. Abï bï yup. Cï jɔ bɛn, yen abari bɛn piɔ̈ny jɔ dhö, jɔ bɛn. Abï bɛn lɛi nom, cɔl wä mor. Të liu adit. Mama liu baai. Ë yen kalath ke cɔl wä dit. Na liu, ke man yen raandun ye luel liu, ke wo bï tiit akuc dhaman bek ke bɛ̈n. Ka acuk baai tiit. Cukron. Cï rac. Ka, ya, wek, agudhi. Wek ke, wek ke piny, wek ke piny, wek ke piny. Wek ke piny, wek ke piny. Ë wala cɔl iŋa? Kɔn wo nyuɔc, ku wo bï rin kua jɔl luel, ka ayöŋ yen dhiamdï ajam cï ke tɔc raat cam. Ke yen apiɛth bak. Ë wërë piaar ën. Lɔ̈ɔ̈dï ke wek kaman. Tɛt, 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 tɛt. Wek ruɔn. Hë? Kara yï jɔ cɔl adin thïn, yï man wek jɔ cɔl adin. No, hë? Adin dëŋ tɔ̈u ba lɔŋ ën acie yɛn. Ai, yïn cï wɛ̈ɛ̈r, yɛn ke të yɛn wɛ̈ɛ̈r thöŋ jïn kën. Hë? Yïn adin dït ëmɛn. Yïn wo wël kɔɔr bï thiëc arëët. Hë? Wël kɔɔr bï thiëc arëët ku wël kɔɔr bï dï bɛ̈ɛ̈r. Të bï ŋa jɔ cɔp piny thïn, ke jɔ aciëndu. Kë bï rɔt looi kïn nɔ. Wala ya kï yïn atïŋku. Jël cɔpku yïn ke deny wo. Ku jël nyɔk yï thep cuk, ke nyɔk wo deny wään. Na wään aköl ke wo tïŋ baai nɔm, kɔc aden dhaman cïn anyuɔɔth wo, ku le yen ke paan nɔm ken. Ai. Go yen Makuac go anyuɔɔth, ku le le mɛn aden piɔ̈u ba nyuc wun adit, ku ba wɛ̈r wɛ̈tdï ba lɛ̈k. Go piɔ̈u ayum arëët. Akara yaŋ ŋö, yɔŋ ye yïn jam wo kake ku acï lë bï jam. Aiwa, ke ŋic yök piath thïn. Yï ŋic wën baai dhiɛrë, wën baai ë la yäp, eh? Ku wun baai ke pur dom, eh? Ku man baai ke rɛ̈ɛ̈c cɔŋ, ke thieth rap, eh? Ku nyan thiin piɛth cï man adït ke la piu gɛm wo, ca tïŋ, yen të cï ku tɛ̈k, eh? Acï. Mɛn ɛn alë ba wën baai, eh? Alë bï jam yen ë tök, eh? Ke wën piaar ë kën buk bɛ looi, yen abï rɔ bɛn thial yen ku le yïn, yïn ca nhiaar arëët. Yïn, yïn ca lɔi. Go ajɔŋ de wan tɔ yeth, go tääu yeth. Mɛn a kë cieŋ en tënë, aje cieŋ bäth, wan aca tääu yeth. Ye jɔ luel dï mɛn adin dït? Kë bï rɔt jal looi. Anɔŋ nöm kɔc ke panda. Aiwa. Alë bï jam kën kɔc ke panda. Anɔŋ nöm wën mäthken diä, ku mama diä tɔ. Ake kɔc lë ben ke ja kɔn jam kën ke kɔc ke. Adin dït. Yïn nyan, yïn jam, jam yï cï jam tën. Acan weŋdiɛ̈ tääu yï kɔ̈u, eh? Ee këna loi kɛɛny dum ye. Ke weŋdiɛ̈ tɔ yï kɔ̈u, eh? Gudhic. Weŋdiɛ̈ ca mac yï kɔ̈u bac lë, ke bï rɔt jɔ looi. Nyan piɛth, ku ye yïn adïn töŋ tɔ̈u. Wëthii rac yɔŋ cïn ë jɔ guɔ wɛ̈tdu ke yen ya wɛ̈t muhim than bï muɔɔr bï la jɔl adhun nɔm ya. Ka rac yɔŋ cïn wɔ jɔ guɔ dhuɔ̈k kabeda ke wo. Ai. Ye tïŋ dï man Makuac ye lueel adï? Ku wɛ̈t Makuac ye bɛ̈ɛ̈r adï man? Këdäŋ da kë jäl tɔ, an cï lë ba gɔ̈k kɛn raan kuac. Akuac. Yen wo piɔ̈k dït ë cɔl Denit, eh? Ba lɔ gön jɛ nɔm tɔ nɔm an. Yen wo jab ba ye kaŋ. Nyan dït, eh? Nyanda. Loi dï? Acï kërac. Yen, ye yïn wärë? Okay, në raan tɔ̈ yï cök? Ye, ada we bï mac tënë. Mac tam bɛ̈n ë cök. Okay. Ka ku cï kë thiɔ̈k? Ye, an ë thöl thok. Okay. Ayo. Adada. Loi dï ke nyanë? Loi dï nyanë? Cï ruɔn. Akan cïn abën kï cath në yom cï yen. Nyanë thok ka ba thial ite. Në raan thok. Ane, kɔnde. Nyanë wärë. Dï lɔ ke jɔ. Pal, dï lui yen nyanë ye. Ba cɔl ku röt da. Yo. Cï rɔt lɔ. Dun wan. Ku wan, ku wan, ku wan. Aken thok. Ka cï ŋa ke? Yo. Ka cï nyanë panë lo. Na. Nyanë, nyanë. Nyanë ŋa? Nyan paandiɛ̈ ŋic käŋ ë diäk acï lööm. Monyë? Adek aluai akërac aruai aruɔt ë cök. Acï lööm. Tɛ̈dï. Amukë lec cï tuɔŋ kɔ̈k. Kek ŋa? Tuɔŋ ke mama de. Kek paan, a lɔ thïn. A lɔ thïn. A lɔ thïn, akäi cï man paan. Lɔ, lɔ, ku dï bɛ lueel ë ɣɛn. Eŋö? Dï bɛ lɔ lueel ë ɣɛn. Të bï ke lɔ thïn ë köölë. Dï bɛ lueel ë ɣɛn. Anɔk raan. Ana. Ka ye nyï guɔ kɔ̈k ka na ila. Ke luel ke kën yen. Ai, ai, ai. Loi dï? Loi kërac loi dï? Cï ruɔn. Am piɔ. Okay. Yɛn cï na bɛn. I think dang an kɔ bɛn jam ka dit em hadia. Ai, yɛn atɔ cï ndë. Okay. Am la jam kan yɛn. Eh. Yɛn. Adit. Oh, loi dï? An cï kɔɔr yen. Ca piŋ apiɛth. Nyuŋ yakë luel wun Makuac. Makuac ye ŋa nɔŋ yï? Makuac ye monydiɛ̈. Ye monydu. Ye monydiɛ̈. Mony. Ca piŋ apiɛth. Ca kɔɔr abac ba nyɔɔl tïŋ abac kënë luɛl ke wën yen. Ba nyɔɔk kɔ̈ɔ̈c abac kënë ya ca kɔɔr ba nyɔɔk. Yïn bï bɛ̈n röm kënë ya në mony cï kɔɔr. Nyan cï yïn, nyan dït cï yïn. Nyan dït cï yïn. Yïn cuk la jäl kï ka të kɛ̈r yïn. Moc aba ben cou. Mony cï kɔɔr, nyan ë cieŋ cï yïn. Nyan ë cieŋ cï yïn, yɛn bï moc kɔɔr. Ɛn an, këlɛn diɛn ë nyuc. Panda ben anyec man adï kan nyuc. Mama diɛ̈ anyec man adï Makuac ya nyuc. Na ŋïn, yïn jal a kar kë le dït ya le nɔm mony ba ben cou cï mony cï kɔɔr. Ajal, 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 jal panda, jal, jal. Yɔŋ cï, jal, jal panda. Yïn la palu, la palu, la palu. Jal. Adit, yïn bï pɛɛi nyan ma. Yïn bï pɛɛi. Nyarɛ̈t cï yïn. La palu ya. Ya nɔm yïn. Ya nɔm yïn. Kërɛɛc cï rɔt na yïn. Yïn bï pɛɛi. Nyarɛ̈t cï. Kɔn ë wä tuar adï ya. Ajal, nɔm cä ka jal. Lɔr. Jal panda. Jal panda ya. Ah, jal lɔ. Moc acï yï kɔɔr. Lɔ bä lɔ dhiau. Ba ye lɔr wa, ŋic yïn ala tɛ̈ wërë. Ana bï bɛ̈n röm kën yɛn wërë moc. Wërë moc, wërë moc panda, wërë moc. Aca nyuɔ̈ɔ̈c. Abɛ̈l alööm. Abï yɛn ben der panda, yöŋ cï dɔm. Yöŋ la loi lor, ai lor akën, yïn moc acï nyuɔ̈ɔ̈c, kënë tïŋ wan kë ca nyuɔ̈ɔ̈c. Ye ben nyuɔ̈ɔ̈c, ca dhï. Acï nyuɔ̈ɔ̈c, anyec mama. Yïn. Nyan luk bɛ tïŋ man nana.